آزمانک وھد نمیران انت۔ آزمانکار نزر دوست۔ مرچی پدا جمبراں آزمان مان پوشتگ ات۔ سرگوات ہم لہم لہم ء کشگا ات۔ کوکر کم کم ء چست بوان اتاں۔ دمانے ء رند جمبر نزیکتر بوان بوت۔ زمین و زمان گوشے نزاہاں بوتاں۔ بزگیں سیاہ مورانی مرچی پدا دل لاپا نہ ات۔ سیاہ موراناں وسواس ء گپتگ ات، پرچا کہ بزگانی میتگ دو کوہ ء شما ات۔ پدا دو کوردپ گوں ہمے میتگ ء سک ات۔ درستانی دل جنگا ات کہ مرچی پہ مئے میتگ ء ہدا وت انت۔ ہرچ وہد ء ہور ء ترمپے بنا کپتگ، بزگیں سیاہ مورانی بنڈک بڈا بوتگ انت۔ درستانی سوڑگ ہمیش ات کہ مارا اے جاگہ مٹ کنگی انت، بزاں مارا چرے میتگ ء لڈگی انت۔ درستانی گوشگ ہمیش ات کہ روبرکت ء سہرمورانی میتگ انت، ما رویں ہمایانی مہمان بیں، یا کہ رودرتک ء ٹنڈالانی میتگ ء ڈل دیما رویں، پرچا کہ ہدا ہور ء ہاراں مئے تام کشتگ۔ ترمپے کہ زمین ء کپیت، مئے میتگ ء بڈا انت۔ درست رازیگ اتاں، بلے ہمیشانی تہا یک لاگریں سیاہ مورے ہست ات، چو آشوبی مورا ات۔ آ ہچ گپے گوشدارگ ء وڑا نہ ات۔ آئی گوشگ ہمیش ات کہ مرگ پہ تچگ یل نہ کن و شپ پہ تچگ روچ نہ بیت۔ من اے میتگ ء داں زندگاں یل نہ کناں۔ منی ساہ داں روت و کیت، من چرے میتگ ء نہ سراں۔ اگاں ما سہرمورانی میتگ ء چماں بداریں، مئے بستار یک گلامی ء گیشتر نہ بیت۔ آ دگہ درستیں مور سک نگیگ و پریشان اتاں کہ اے لاگریں سیاہ مور ء ما چتور سرپد بکنیں۔ درستیں موراں وتی سر گوں سنگا جتگ ات، بلے آئی گپ ہمیش ات کہ اے گلزمین ء یل کنگ پہ من ء موت ء برابر انت۔ پرچا کہ اے منی مات انت۔ من اے گلزمین ء سرا رستگاں۔ منی ناپگ ہمدا کل انت۔ من گردگ، نندگ، پاداہگ، دود و ربیدگ، گپ و تران درست ہمدا در برتگ۔ ایشی ء یل کنگ منی سر ء سندگ۔ اے گلزمین ء ہاک مہلب و مسک ء بوا کن۔ من مراں ہمے ہاک ء کل باں۔ اگاں زندگ باں وتی گلزمین ء سرا پہ مڑاہ گرداں۔ من اگاں وتی گلزمین ء یل بکناں، منی ساہ سدیت۔ آ دگہ درستیں سیاہ مور گڑتی ء کپتگ اتاں کہ ما اے لاگریں سیاہ مور ء یلہ کت ہم نہ کنیں و وتی ہاک ء پہ ترس یل بکنیں۔ دنیا مارا شگان جاں کہ اے لگور ء مارا پدا ہچ جاہ ء جاہ و وطن نہ بیت۔ درستیں سیاہ موراں نشت و یک جاہ ء ہمے پیسلہ کت کہ ما وتی میتگ ء دیما یک بندے بندیں۔ دانکہ ہارے دیم دارگ بہ بیت۔ درستاں گوں ہما لاگریں سیاہ مور ء ہمراہی ء ہمے بند ء بندگ بندات کت۔ جمبر ہم پل پل ء جم بوتگ ات و روچ اندیم بوان ات۔ دمانے نگوست کہ جمبر ء گرندت۔ سک سیاہ ترتگ ات، سک بیمناک ات۔ بیچارگیں سیاہ مور ہئی ہئی کنگا اتاں و بند ء بندگ ء گلائش اتاں۔ ترمپ ترمپ بندات بوت۔ آ ہم وتی دل ء گوشگا اتاں کہ ما چہ ترا نہ ترسیں، ما مریں، بلے وتی میتگ ء یل نہ کنیں۔ دمانے ء رند رگام کمے ترندتر بوت۔ سیاہ مور بزگ ہمے بند ء لچوک اتاں۔ کورانی آپ ہم کم کم ء یکجاہ بوان ات۔ سہتے نہ گوست کہ آپ بند ء سوار بوان بوت۔ درستیں سیاہ مور پہ وتی زند ء رکینگ ء بند ء سرا تند اتاں۔ بلے آپ ہم دارگ ء وڑا نہ ات۔ آپ بند ء سوار بوان ات۔ کموکے ء رند آپ چہ بند ء سر گوست، بند چنڈ چنڈ بوت۔ نیمے نیم سیاہ مور آپ ء سست و برتاں۔ بزاں ہما لاگریں سیاہ مور ء ہم وتی ارجاں جتاں گوں۔ میتگ الّا پاک بوت۔ بس تہنا میتگ ء بنڈ پش کپتگ ات۔ سیمی روچ ء میتگ ء پشکپتگیں مور یکجاہ بوتاں۔ درست نگیگ و بیوار اتاں۔ درستانی گپ ہمیش ات کہ ہارا درست سیاہ مور ببرتیناں، بلے مئے پکر ء سروک لاگریں سیاہ مور مبرتیں۔ ہمے پشکپتگیں سیاہ موراں دلا جیڑت کہ نی ما چے بکنیں۔ یکے دو ء گوشت، انگا بریں سہرمورانی میتگا۔ دگہ لہتیں کسان سالیں سیاہ موراں ہڈی کت کہ ما اے میتگا یل نہ کنیں۔ ما اے بندا الم بندیں و سرجم کنیں۔ یک سیاہ مورے پاد ات۔ گوشتی، یک سالے ما گندیم ءِ یک دانے آورتگ ات ءُ وتی لوگ ءَ ایر کتگ ات، پہ وتی زھگانی ہرچ ءُ درچ ءَ، پہ زمستان ءِ دراج بانزلیں شپانی گوازینگ ءَ۔ پدا ہئورے بوت۔ مئے میتگ آپ ءَ گپت، گڑا ہمے گندیم میست ءُ نم بوت۔ ہپتگے گوست۔ ہمے گندیم چو زاریں کاہے بوت۔ سے ماہ نہ گوستگ ات کہ ہمے یکیں دانگ گندیم ہوشگ بوت ءُ پدا ہزاراں دانگے پیداک کت۔ لاگریں سیاہ مور ءِ ارمان ءَ ما الم پیلو کنیں۔ ما ہئور ءِ ترس ءَ نہ تچیں۔ سیاہ موراں پدا ہما بند ءِ بندگ بندات کت۔ لہتیں مدت ءَ رند جمر گوں مستیں گروکاں چاپ جنان بوت ءُ اتک، بلے اے رندی سیاہ موراں پہ دراجیں جنگ ءَ لانک بستگ ات۔ ہلاس۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بہ کن ات۔